Krystyna Romaniak z domu Płaskoń. Гев Штефан Квочка з Лісца. Андрій Сороканич з Чарной, вродженый в Лагошови. Я Владек Габура. Я Мірка Канючок з дому Ткачык. Я Марина Ковальска з дому Кузьмя. Я Анна Копчел з дому Дядык. Я Тоська з Михалова. На імено мам Люба. Єм Юрко з Михалова. Віра Пастырчык з дому Андрейчык. Марина Учкович з дому Водгач. Я Андрій Копчел. Гев Любек Федорчак з Чмелова. Я Анна Коробчак з дому Кобан. Михал Пастырчык, мешкам в Клембановицях. Гев Богдан Канючок з Чмелова. Гев Аньо Учковец з Михалова. Я Сандра Федорчак. Петро Романяк з Радваных. Я Петро Кобан з Роґова. Гев Петро з Чмелова. Я Михал Бищак з Руска. Называм ся Марися Сороканич, я єм з Радваных. Гев Марися з Чмелова. Я Мірка Канючок з хыжы Ткачык. Называм ся Андрій Сороканич. Тераз мешкам в Шумкові. Мої предкы походили з Лавшкы і з Перункы. Навчыли мене любову до нашого языка і до культуры. Мешкам в Польщы, на Ніжным Шлеску, в малым селі Лісцу. Я єм Лемкыня з діда-прадіда. Мої родиче на захід приїхали з Клімківкы. В Клембановицях мешкам од уродженя. Єм Лемкыня з діда-прадіда. Моя мама з Полан і няньо тыж. Єм Лемко з діда-прадіда. Мій няньо є з Бортного. І мама тіж з Бортного. На імено отец ма Василь, а мама ма Марія. Мої родиче были Лемками з Білцаревы. Няньо Семан Мацелян і мама Геня з хыжы Глябурда навчыли мене рідной лемківской мовы, з чого єм горда. Мої родиче родили ся на Лемковині. Мама є Фроска з Флоринкы, а няньо Михал з Бонцарьовой. І поженили ся на заході, в Михалові. Вдома все гадам по-лемківскы, і внука, і діти навчылам лемківского. Не встыдам ся свойого, і вы, Лемкы, тіж ся не встыдайте. Од все чулам і чую ся Лемкыньом. В хыжы гадам по-лемківскы і єм з того горда. І мої діти тіж єм навчыла гадати по нашому. Мої родиче Ваньо і Петрина Лемкы з Флоринкы. І я тіж Лемко. Горды Лемко з діда-прадіда. Роджена на заході. Горда Лемкыня з діда-прадіда. Мої родиче были з Полан. Мешкам в Тужимю од 52 року. Тато з Флоринкы, мама з Астрябика. Мам 68 років. Лемко з діда-прадіда. Горда Лемкыня з діда-прадіда. Мої родиче з Конечной і зо Ждыні. Мої родиче походят з Баниці. Я горды Лемко з діда-прадіда. Єм Лемко з діда-прадіда. Вдома гадам лем по свому, як навчыли мене родиче. Єм Лемко з діда-прадіда. Родиче походили з Чарной, обоє родиче, Антоніна і Модест. І чую ся Лемком. Вродив єм ся Лемком. Єм Лемкыня з діда-прадіда і єм з того горда. Єм Лемко з діда-прадіда. Хыжы гадам лем по-лемківскы. Так ся належыт. Родженый на заході, Лемко. Років юж кущок єст, бо 57. Мам 63 рокы. Мої родиче походят з Флоринкы. Мама Петрина, родом Дубец, няньо Ваньо Канючок. В хыжы гадам по-лемківскы. Діти тіж гадают по-лемківскы, бо так їх навчылам. Дома гадам по-лемківскы, з діда-прадіда єм Лемком. В хыжы гадам по-лемківскы. Свої діти тіж єм навчыла лемківского. Я єм Лемкыня і в списі людности на яр 2021 рока запишу ся Лемкыньом. І вы, дорогы Лемкы, не встыдайте ся свого і подавайте ся тым, кым сте. Запишу ся яко Лемкыня, бо м з того горда. І вы, Лемкы, тіж вчыйте лемківского і в списі повселюдным запиште ся Лемками. Будте горды з того, кым сте. І вертайте ся в горы. Запишу ся Лемком, і вы, Лемкы, не встыдайте ся свого, і пиште ся тым, кым сте. Запишу ся Лемкыньом, і вы, Лемкы, не встыдайте ся свого, і пиште ся тым, кым сте. Запишу ся Лемком. І вас, дорогы сусіды і родино, до того горячо нагварям. Не встыдам ся свойой бесіды і культуры, і вы, Лемкы, тіж того ся не встыдайте. І яко Лемкы на списі ся подавайте. В списі повселюдным запишу ся Лемкыньом. І вас, Лемкы, тіж до того нагварям, жебы сте ся записували Лемками. В списі людности запишу ся яко Лемко. І вы, дорогы слухаче, не встыдайте ся свого і яко Лемкы ся подавайте. Чую ся Лемкыньом. І запишу ся яко Лемкыня, бо єм Лемкыня. І вы, Лемкы, тіж записуйте ся тым, кым сте. Дякую. Вітам сердечні вшыткых слухачы Радія Лем ФМ. Днеска настали такы часы, же кажды може окреслити ся, кым єст. Не встыдайте ся і не бійте. Пиште ся Лемками. Буде нас веце. Я тіж запишу ся Лемком. Запишу ся Лемком. Вы тіж, Лемкы, так ся записуйте. Пишу ся як Лемкыня. І вы, дорогы слухаче, не ганьбте ся свого, яко Лемкы ся подавайте. Намавлям вшыткых Лемків, жебы ся записували яко Лемкы і жебы представили, же нас не є вцалі так мало на тых теренах Польскы, хоц вшыткы сут порозмітуваны. Як ся запишеме яко Лемкы, по просту наш нарід не пропаде. Я бесідую по лемківскы, і діти мої тіж бесідуют по лемківскы, і будут, подозрівам, же внукы тіж бесідувати по лемківскы. За то бым намавляв вшыткых, жебы ся записали, жебы было вказане, кілько нас єст. Вы, Лемкы, ся не встыдайте, і тіж Лемками ся запиште, так як і я ся запишу. Буде спис. І в списі треба подавати правду. І Лемко, як хце подати правду, в списі повинен написати, же ся вродив Лемком, є Лемком. І то в списі треба подати. Як ся вродив, то не гріх, подай, же Лемко. То свідчыт о тым, же было нас ту дуже, барз дуже было, і же не тілько сме загынули, же іщы по нас зостане дашто. В списі людности записую ся яко Лемко. Прошу вшыткых Лемків, спиште ся тіж яко Лемкы. Буде нас більше. Ім нас більше, тым буде веце нас і штоси більшого можеме узыскати. Недовго буде спис. Барз вас щыро нагварям до того, жебы сте записали себе яко Лемкы, згідні з правдом, бо сме Лемками, з діда-прадіда, і будте з того горды. Я тіж ся запишу яко Лемкыня, записувалам ся так остатнім разом і тепер тіж ся так запишу. Барз вас до того нагварям. В списі повселюдным запишу ся яко Лемкыня, бо єм Лемкыня. До чого нагварям тіж вас, дорогы Лемкы. Не встыдайте ся свого, зробте то. Записую ся яко Лемко. Я горды з того, же єм Лемко. І вы, Лемкы, горды будте, і в списі яко Лемкы подавайте ся. Для того на списі людности запишу ся Лемкыньом, а язык материньскій подам лемківскій. І вы, дорогы сусіде і родино, не встыдайте ся свого. Будте горды, же сте Лемками. І яко Лемкы ся пиште. Запишу ся Лемкыньом, бо м горда з того, же єм Лемкыньом. І вы вшыткы, Лемкы, записуйте ся яко Лемкы. Не встыдайте ся свого і вертайте в горы. Апелую до Лемків, котры тіж так само чуют ся і вродили ся Лемками, жебы в списі подавали факты, бо то буде мало значыня для іщы пришлости, но, невелькой нашой громады ци народовости, котра істніє в тым краю, же поставиме як найдовше свідоцтво того нашого ту істніня. Но і пиште правду. І в списі повселюдным все ся записую яко Лемко. Лемкыня, но. І вы, Лемкы, тіж ся запиште. Не встыдайте ся свого. Останте здоровы. І в списі повселюдным запишу ся Лемком. Вы тіж ся записуйте Лемками. Вашы бабы і дідове будут з вас горды. Запишу ся яко Лемко. Вы, дорогы слухаче, не ганьбте ся свого і яко Лемкы ся подавайте. Дома радиме по лемківскы. Єм горды, же радиме по лемківскы. Же єм Лемко. І в списі людности запишу ся Лемком. І вы тіж ся запиште, Лемкы, Лемками. В списі повселюдным запишу ся яко Лемкыня. І вас, дорогы слухаче, до того горячо намавям. Будте горды, кым сте. Запишу ся Лемком.